Sudah belakang ini. Ya semua. Ayo, Kak. Masih bisa mop ini, ko mop kah? Siapa yang bisa mop?